What is your mindset? Wenesh kin kda nendamowin? I will embrace challenge. Nin ga tapanan manenchigewin. I can try new strategies. Nin da gchitonen shke naknegewinan. I have a positive attitude. Nin da ad giwek nendamowin. I can exercise my mind. Nin da nukitun da enendamowin. I can reach ever higher levels of achievement. Nin da debnanen noch eshpamigen etegen shkitmazowinan. I can grow my brain. Nin da majiktun da wendib. I preserve when I am frustrated. Da nagdoendam api nin nishkadenma. I can solve problems. Nin da natonen saga nendamowinan. I can learn from my mistakes and failures. Nin da knomagos nin gi majian minwa gashketosian. I can do my best. Nin da zhichge nin menje nishin. I can always improve. Nin da apane noch mena da zhichge. I can learn from others. Nin da akinomagon yu bepkanzichik.